Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Fakataha mo Sīsū. Potu folofola: Mātiu vahe 18 veesi 20: He ko e potu kuo fakataha ai ha toko ua pe ha toko tolu ki hoku hingoa, ʻoku ou ʻi he potu ko ia au ʻi honau lotolotonga. ʻEmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi ʻEiki, ʻa e maʻu ʻaho lelei maʻaku mo hoku kiʻi fāmili. Pea fungani maʻu pē heʻeku fakafetaʻi ʻa hoʻo hifo ʻo pekia he kolosi maʻaku ko e angahala. Ko e ʻaho ni, ʻoku ofongi ai au ʻe hoʻo folofola ʻa e mahuʻinga ʻo ʻeku faʻa feohi maʻu pē mo hoku kaungā Kalisitiane ʻi he huafa ʻo Sīsū. Tā ko ʻeku fononga pilikimi he māmani ko eni, ʻe tokoni lahi kiate au ke u faʻa feohi mo hoku kaungā Kalisitiane. Koeʻuhi te ke ʻi ai ke tāpuaki kimautolu, pe toko ua pe toko tolu, ko hoʻo palōmesi te ke ʻi ai. Pea ʻoku poleʻi ai ʻeku moʻui he ʻaho ni ki he mahuʻinga ʻo e maʻunga kelesi he siasi, kae ʻumaʻā ʻa e lotu fakafāmili ʻi ʻapi, pea faʻa feohi maʻu pē mo hoku kaungā Kalisitiane. He ko hoʻo palōmesi ia, te ke ʻi ai ke tāpuaki. ʻEiki, ta faʻa feohi maʻu pē mo koe, he ʻoku ou ongoʻi malu mo loto lahi he hala fononga, koeʻuhi ko ʻeku faʻa fakataha mo koe Sīsū, kae ʻumaʻā siʻoku kaungā fononga. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻOku poleʻi kitautolu he folofola ʻo e ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ʻo e faʻa feohi mo hoto kaungā Kalisitiane. Ko e feohi ia ke talanoa folofola mo fevahevaheʻaki he tāpuaki ʻa e ʻEiki ʻoku tau ʻinasi fakafoʻituitui ai. ʻA eni ia ʻoku fakahoko he ngaahi maʻunga kelesi he ngaahi siasi. Pea ko e mālie, ko e palōmesi ia ʻa Sīsū, ko ha fakatahaʻanga pehē ʻi hono huafa, te ne ʻi ai ke tāpuaki. Ka ʻoku faʻa feinga maʻu pē fili ke tau fakataha ʻo talanoa he ngaahi meʻa maumau taimi ʻo e māmani nunu moveteni. Ka ko hotau fakalotolahi he ʻaho ni, ke tau faʻa fakataha maʻu pē mo Sīsū, he ko hono tāpuaki te ne ʻafio ai ke tāpuaki ʻa kitautolu. Moʻoni pē ʻa e punake, ʻe Sīsū naʻa ke talaʻofa ka fakataha ʻa hoʻo kakai, ʻe ʻikai te mau tuēnoa, te ke ʻi ai ke tāpuaki. Manatuʻi, manako maʻu pē ke ke faʻa fakataha mo hoʻo kaungā Kalisitiane ʻia Sīsū. ʻEmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions as well as youth and young couples ministry. Thank you and God bless.